Gof mås månnge' fina'tinas-ñiha, bai baba i latan sardinas, pat Spam, sino corned beef. Nangga na kombida. Lao guåhu gimimen sa' på'go na manggigimen. Ti bai boka. Esta agupa'. Guåhu ni bai boka fine'nena. Na'an na boka. Ayu gimimen na. Guåhu ti bai boka på'go. Sigiente diha ya bumoka, mamaolek hao. Sa' guini nai lao este si bihu sa' maolek na kåddo. Aunque lao grasa, no? Ni me lo guini kilo mi. Pero yo, este, taotao na kareta. Ya. Kao malago' sin laña', puru hånom. Ya malago' sin laña', laña', i Lao håfa i taotao nai, på'go. Gof ya-ña mantekiya, maseha håfa kånno'. No, no. Maseha håfa na kånno', right? Ha nå'yi mantekiya, palai mantekiya. Håfa ayu na, hongge, na klåsen taotao. Peanut butter. Peanut butter. Ai, lao guåhu peanut butter, giminu na. Ai, sige, pero ti un bulåcho. Para un biålo, like, man. Lao, no, åtti diha, dos diha. Lao kånno' mantekiya nai. Boy. Oh, i mantika på'go. Påtas baboy. I mantika. Ya, påtas baboy nai. Un tungo' estoria-ña nai i policeman ma å'agang Corned Beef. Oh, ya, i si Corned Beef, taotao Guam nai. Lao tungo' håfa estoria-ña nai. Ya, Marines, Vietnam, kaki, dia kaki ti bono. Nåna, bono, masu, biu. Ai, lao tungo' håfa estoria-ña enao. Ekuå', ti estaba lao ma sangåni yu' nai na sesso ha chule' i tengguang taotao ya ha kånno'. Pues ma nå'i ni amot-ña. Guaha, ai, guaha chumule' hålom nu tumengguang nu cat food. Oh, ya ma na'boka. Ya. Chule'. Ya, na minannge' este corned beef lao kalan ma'asen. Si Tun Ben Boots nai. Åntes manhami gi shop, i bihu nai. Ano, oh, port, no? Commercial port nai. Manhami, guaha retire, lao kira nai. Tun Ben, nangga fan nai. Para ta famboka fanihi gi lamo'na, boy, lao. Ya un kånno' i pilu-ña. Oh, ya. Ilek-hu sa' håfa Tun Ben, ilek-ña ta na'famboka este i manggago' nai. Po'lo ya siha u kånno' i pilu, i tai sensen. Ilek-hu sa' håfa para sensen, ilek-ña si Bots nai, si Rikin Bots, puru chåchak i sabanas laña. Sabanas laña nai. Ya puru dådan ni påni. Ya puru sensen iyo-ku. Ilek-hu Tun Ben, sa' håfa ni pilu. Ti ya-mu sabanas laña. Eyu nai nu sangångani mungnga ma kånno' i pilu. Kånno' i sensen. For real, este. Annai ma duru i mambento', sa' ni manma ñukot. Oh, laña, laña, i pilu. Duru, maila'. Manådan esta mamboka. Nåna. Ai, åmko' este na fanihi. Åntes, maolek. Po'lo ya hami. Si. Duru mandagi åntes i manåmko'. Oh, ya. Si Joseph Gustave, håfa? Oh, si Joseph. Laña', ilek-ña, boy, maila' sa' masuette nu haggan. Laña', sigi yu' kånno'. Ilek-ña, månnge' no? Månnge'. Ilek-hu ya. Ilek-ña laña, boy. Annok ha' na ti payon hao. Ilek-hu sa' håfa dei? Sa' ilek-ña, månnok fresko nao. Ti haggan. Månnok fresko nao. Ha pika fino nai. Ti annok. Ha yå'a, mångu'i nai. Ya. Mångu'. Ya. Ilek-hu ya, månnge' este. Ilek-ña laña, boy, annok ha' na ti payon hao. Lao si Rikin Bots nai, gi agara nai, si Rikin Bots, tåpe si Tun Enrique nai. Ayu sa' sinangåni hao as Tun Ben mungnga ma kånno' i pilu. Annai si sabanas laña na pinariu. Ya. I pilu.